Ripengrang, good morning sakantikon. Darsa a·brina sokbade baganona. Ian angni te·brong. Iakon ade bilsirikkit. 4000-4000 palenga. Dambiko. Oe. Dakpli danga. Changbre changbonga pengjok. Ia te·brongkon. Baro masi nanggipa te·brong. Bilsirikkitnade 4000-4000 palrongenga. Ia te·brong. Ia dambiko palenga. Ade dambiko. Lap man·kalengko ra·giparang. Ia nang·ni bagan gimik ia. Oe. Salantinade a·briosa. Da·o sokbaaha a·briona. Bagan. Ia nang·ni te·brong. 4000-4000 palengakon anga. Bilsanti. Neng·jok. Neng·takkuna. Aiao. Neng·aha. Ike anbang te·brongko ia. Kana 4000-4000 palenga. Isi ketan. Nama mamang sokbaaha baganona. Aiao, neng·jok. Nampaengama ripengrang? Oe. Da·o kam ka·genok. Ana mala. Bagan angko. Anak mah kata minta. Nan te·brong. Dakti nanga cemaro, kata bacaka. 4000na pala.